ทางจังหวัดยโสธร คณะอนุกรรมการลงพื้นที่ตรวจเข้มประเมินผลการขับเคลื่อนชมรม TO BE NUMBER ONE จำนวน 8 จุดยุทธศาสตร์ เตรียมก้าวสู่เกียรติยศระดับประเทศครับ ที่จังหวัดยโสธร นายสมบูรณ์ ไตรศิลานันท์ อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนางนาตยา ธริตดิคุณ อดีตผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 9 กรมสุขภาพจิต ในฐานะคณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE รอบลงพื้นที่ประจำปี 2569 ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE ในจังหวัดยโสธร โดยมีนายขันชัย ทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร ครู อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ร่วมให้การต้อนรับและการนำเสนอผลการดำเนินงาน โดยคณะอนุกรรมการครับ เริ่มภารกิจที่โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ นะครับ เพื่อตรวจประเมินชมรม TO BE NUMBER ONE กลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 เพื่อเลื่อนเป็นระดับเงินปีที่ 2 จากนั้นก็เดินทางไปยังหอประชุมอำเภอคำเขื่อนแก้ว เพื่อตรวจประเมินอำเภอ TO BE NUMBER ONE ในระดับเดียวกัน จากนั้นครับก็ได้เข้าตรวจเยี่ยมชม TO BE NUMBER ONE ภายในเรือนจำจังหวัดยโสธร ซึ่งกะมุ่งเน้นในการให้โอกาสและกะคืนคนดีสู่สังคม พร้อมตรวจติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยโสธร ที่อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 เพื่อยกระดับสู่ต้นแบบระดับเงิน และปิดท้ายมื้อแรกครับที่โรงเรียนยโสธรพิทยาคม ซึ่งอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 1 เพื่อเลื่อนเป็นระดับทองปีที่ 2 สำหรับการประเมินในมื้ออื่นๆ ครับ สิมีการลงพื้นที่ติดตามผลในพื้นที่อำเภอเมืองยโสธร และก็อำเภอเลิงนกทา เพื่อประเมินความเข้มแข็งของเครือข่าย ในการขับเคลื่อนโครงการ TO BE NUMBER ONE และก็ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม สร้างเยาวชนยโสธรให้เป็นหนึ่งโดยบ่พึ่งยาเสพติดอย่างยั่งยืนครับ